Kerehu khipa pvunyu afü pishi binyo. Pvunyu kesho menche pvunyu kegwa le jobi loho le. Rüching keshika pvunyu hi le di filter kegwa me hanche le. Jo gwa kemü lo tha gwa kemü se lo tana henyo. Ayi filter thepa anyü anyu pihen ne. Kanyu anyü anyu lo akakhun phin kerüching genyü pvunyu le nya sehin sa henyo. Anyu afü, akaku afü kishengo akakhun ko sho sa henyo. Sungige hen kegwa pu kelota pvunyu afü, Happy Father's Day nko afü chena.